Hello guys, dingtangmancha anga agana sikenga aro an·ching Garo ong·on Garoni ku·sikchi agana nanga. Ua gipino dongenggipa, biaprango dongenggipa sakantian iasa an·ching nokkalni ine ma·sina gita man·a. Mitamde gipin jatchi ong·jokode an·tangtangni ku·sikon dal·a rakkianirang dongja. Chonnika. Ia dakgiparang Garo mande ba nokal mande inen aganan sikja angade. Ma gipin songchi, gipin area-chi, gipin state-ona sokangode an·tangko dal·en chanchijokma? Angade ian bi·san sing·na sikaia. Na·simang angni kosako maikoba agana sikdapa ong·ode man·gen aro gipin angna ong·nikama ong·nikja angni aganatanirang saobarangde anggitaken chanchina sikama? Angni nikaniode gipin state-o, gipin area-o sokangjokode an·tangni ku·sikkode galna jotton ka·a. Uarangde an·tangni bewal cholonkode chanchija, mikkangchiko niatjamo. Ua indakgipa manderang songtangona sokbagen, ua mande Hindi ba English ia indakgiparangchi agane rona man·genma? Ma·a pa·aona sokbaode, ma·a pa·ao sokbajok re·bajok ong·ode, Garochi agana gita nangaigen. Na·simang chanchibo an·tangtangko gipin area-ona, gipin state-ona sokange na·simang ma·a pa·ako niatjaode, sani a·sel ong·gen? Na·simang chanchiatbo. Na·simangni ma·a pa·aba nikenga aro na·simangni adagipa abigiparang aro jonggiparang nikenga. Ua gipin state-chi sokange, gipin area-chi sokange, dingtang dingtang ku·sikko agane share ka·atode, YouTube ba Facebook-o share ka·ode na·simang mai ong·gen? Longen jonggipa aro adatang, abitang, nogiparang aro ma·a pa·arang longen, bao seng·e dakjokma da·ode, gipin area-chi, gipin state-o donge, ine aganaigenok. Unigimin anga dingtangmancha na·simangko, jemangan dingtang dingtang biapo, dingtang dingtang state-o dongenggipa sakantian man·a dipet, an·tangni jatko, an·tangni ku·siktangko dal·e ra·na nanga. Aro na·simang jeo nika ong·oba ua mandeko nokar